Suasana kosan, depan kosan. Ini rumah-rumah adat Bugis Makassar. Rumah panggung terbuat dari kayu. Ini letaknya di Ini letaknya di Sukamaju, Sukamaju 16. Dekatlah dari Rumah Sakit Ibnu Sina UMI. Maghrib, maghrib. Maghrib, maghrib. Airnya, air sungainya jernih. Ini di Kota Makassar, ya, Kota Makassar. Enak di situ. Iya. Iya, enak di situ. Mau dulu ke di belakang. Di mana rumah sakit? Iya. Ternyata. Ini rumah sakit itu. Sini. Iya. Kenapa ndak lewat di belakang? Ada jalanan situ. Oh. Keren-keren kan, pemandangannya keren. Ini di Kota Makassar. Ini kayak kampung, suasana kampung. Mau ke Rumah Sakit Ibnu Sina UMI. Rumah Sakit Ibnu Sina UMI. Ini lewat belakang. Lewat kolong rumahnya orang. Rumah Sakit Ibnu Sina. Rumah Sakit Ibnu Sina.